Singila, ala su pe, ala connecté, ala ga. Ngoi ti limo ti e alingbi awe. Baba, mama, awa Beafrika, ala su pe, ala ga si ala ma tënë ti kodro, ala ma asango so laso e yeke vunga. Ala kangbi limo ni, ala tokua ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango. Mikael, mbi zengba mo, na ya ti abungbi ti patara. Ndo kue so awa Beafrika ayeke da, abondo da so ala lingbi ti ma tënë ti kodro, ala kangbi ni, ala kue hinga so alimo ti e tongana e yeke sara ni. Azo ayeke baa e na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti e, na ya ti dunia mobimba, na kodro sese ti Amerika. Awa Beafrika so ayeke kâ ayeke baa e mingi, e zengba ala, ala kangbi limo so, ala kangbi ni gbani gbani. Tongaso amu lege na awa Beafrika titene ala ma e nzoni. E gbu gere ti ala, ala kangbi ni. Ala kangbi, ala kangbi, ala tokua ni gbani gbani. Ala kangbi ni. Ala kangbi, ala kangbi. Kozoni si e to nda ti limo ti e. Fade, fadeso, peze ngbonga 1 e yeke to nda ti limo ti e. E tene na ala, e tene laso na ya ti limo ti e ti laso, e yeke tingbi na mbeni kpengba molenge ti kodro ti Beafrika so lo yeke na kodro wande so iri ti lo ayeke Adrien Poussou. E yeke mu tënë na lo, lo yeke ga titene lo londoro ya ti sango ngangu, lo pasura ya ti sango ngangu na ndö ti aye so kue ayeke tambula na ya ti kodro ti e. E tene na ala, e tene limo ti e ti laso, e iri ni na yanga ti sango ngbokorongo tënë ti awa Beafrika. Ala kue hinga ngbokorongo tënë ayeke so tongana mo yeke iri zo titene mo tokua lo, titene lo sara mbeni ye, tongana lo ye pepe, lo yeke ngbokoro mo na ya ti be ti lo so titene lo yeke kasa mo. Alors lakue na bikua use, ye so e yeke sara ayeke titene e iri awa Beafrika so ala yeke ngbokoro bi na la sarango ye ti tere ti Pakara Touadera, sioni ngobo ti lo. So lo yeke sara ye ni na lege ni pepe, ayeke ala si e yeke mu tënë na ala titene ala ga ahon pepe, titene ala ngbokoro gi na gbengbingo, ala ga ala zi yanga ti ala yamba, ala tene na ndö ti gbanda tere na zo kue ama ni. E na ala kue e yeke ngbokoro lo. Même azo so ayeke na ya ti MCU ayeke ngbokoro lo. Zo wa la ayeke ngbokoro lo ape? E kue e yeke ngbokoro Touadera. Alingbi lo ma ngbokorongo lo so bi na la e yeke ngbokoro lo so. Est-ce que ye ni ayeke ni? Tongana ayeke ni, atene na mbi, atene baa volume ni ayeke na lege ni. Ala tokua mbi cœur ti façon ala yeke ma mbi nzoni. J'aime ti façon ala yeke na gbe ti limo so. Tënë ti so ye ni ayeke lumba lumba laso. Ala kangbi ni. Mbi yeke baa ala, mbi yeke ma ala, mbi yeke ku ala ti ma cœur ahon ndo be ni, acœur ni na amene, ti façon ala yeke ma mbi nzoni. Singila mingi na ala. Fade, fadeso e to nda ti limo ti e titene awa Beafrika na ndo so kue ayeke da, ala ma e nzoni. Singila. E mu na ala singila. Baba, mama, a-ita, amolenge ti Beafrika, awa Beafrika, awa mango limo ti e ti laso, e mu na ala singila. Nzoni gango na gbe ti limo ti e na ndö ti kerembese so ayeke Facebook nga kerembese ti e so ayeke YouTube. E tene na ala singila mingi. Atënë ti e ti laso ayeke ti so e to mbela na mbeni molenge ti kodro titene lo su pe si e na lo e pika lisoro tongaso ala ma ni. So iri ti lo ayeke Adrien Poussou. Ayeke mbeni kpengba molenge ti kodro so ahon pepe na ya ti alango so ahon biri, lo yeke tongana gbenyogbia so asara kusala na ndö ti sango, ministre ti communication. Me lo vunga sango mingi, azo ama lego ti lo mingi na ndö ti gbanda tere, na ya ti dunia mobimba, na ndö ti alimo singale na singame. Tënë ti so lo yeke tongana chroniqueur, lo yeke aussi zo so abaa ndo nganganga wa ti singame so e yeke ma ni mingi na kodro sese Beafrika so a iri ni atene Radio BFM. E kue e na ala yeka tenengo tënë ti lo mingi na yanga ti munzu franzi so lo yeke sara ka mbeni ye so a iri ni atene chronique, pendere tënë. Me laso e na lo yeke tingbi ti tene tënë na yanga ti kodro, sango, kota tënë. Lo yeke ga tongana zo ti londorongo sango, zo so ahinga tënë na ndö ti kodro ti e, ahinga ye ti kodro ti e. Lo ke ga titene lo londoro ya ti sango, e ke mu tënë na lo. Mais kozoni si e tisa lo titene lo ko kapa, lo ga na gbe ti limo ti e ti sara tënë na ala wa Be Afrika, alingbi e lekere ya ti ye ni. E pasura ni, e zi ya ni polele titene ala ma atënë so e ke tene nzoni awe. Si tongaso tongana alingbi awe, e tisa lo. Tënë ti so lo ke ga. Ake tongana mokonzi si e ke tisa lo. Lo kue lo ke ga titene lo ngbokoro. Laso e ke ngbokoro gi tënë. E ke sara mbeni ye ape. E ke kasa ye so e ke kasa na mbingo. Atënë so kue ala ke tene na mbingo so lo kue lo ma ni, mbi kue mbi ma ni. E na lo kue na ala kue awa londongo sango so ake na gbe ti Kerembese nga na Kerembese tout. E na ala kue e ke bongbi, e ke bondo si e ke ngbokoro Touadera titene lo ma ni mbirimbiri. Mbi tene ni na lege ni, tongana mbi tene ni na lege ni atene Kerembese mo tene ni na lege ni. Mbi ke tene tënë ge ti zonga ndo ape, mbi tene lakue mbi ke zonga ndo ape. Ti ti mbi ake gi asango ti kodro titene kodro ti e na ala ague na lege ni. Alors awa Be Afrika, e gue na ye ti e molongo na molongo ni. Kozoni na e kue ala ma na ya ti lango so e na ala kue e baa matanga ti amama. Ahon ngbene ye na layenga so ahon. Mbi Kerembese, mbi sara mbeni sarango so mbi gonda amama. Mbi yekia ala, mbi bi kongo na ndö ti amama mingi. Mbi tene tënë ti amama tongana Catherine Bokassa, tongana Mireille Kolingba, mama Dacko, mama ti e Ngumba, madame Ngumba, kpengba wali so, mbi sara tënë ti ala. Mbi di iri ti akota mama so ane, ala so ake yo kodro ti e so grâce na ala laso e hinga e tene baa kodro ti e angba na nduzu. Tongana mama aussi so ake mama Samba-Panza, mbi girisa ti di iri ti mama Monique, tere ti lo aso. Wali so lo nga lo mu maboko mingi na koli ti lo, tere ti lo aso. Alingbi si bibe ti e na ala ague na mbage ti lo. Agba ti amama so ake mu maboko na e na ya ti kusala so e ke sara. Ake ala aussi si e tene na ala nzoni matanga ti amama. Ala hinga ala mama, ala ke na kota rôle mingi. Kota rôle mingi titene ala jouer na ya ti gigi ti e. C'est vrai, mbi wenda ape. Ambeni asioni mama ni ake. Ka ala ke sioni awe so e peut sara nyen na ala? Sioni gugu. E peut sara ye oko na ni ape. Amama ti so tongana koli ti ala akui awe, ala gbu akungba ti apeko ti akoli ni kue, angba nzi na amolenge ti terrain ni, atene ata amolenge so ake légitime ape. C'est comme si ala laa ke fa na akoli ti ala titene adu amolenge. Ala so e peut sara nyen na ala? Amama ti so ake mu apouvoir, ake mu na azo na ngangu tongana amama Dada so ake tene ye. Ye so e ke vivre laso gi mama Dada laa ga ni na e ya. Pasi so e ke baa so, mama so laa lo ga ni na e ya. Ngbanga ti so lo pense ti lo atene pouvoir ake kangbi ni ti mu na azo. Lo mu na Touadera. Mais lo hinga Touadera ni na ndo wa? Mais ye so abongbi lo na Touadera abongbi e na Touadera ape. Baa ye so laso e ke vivre so. Ye ni kue, sioni ni kue akiri na ndö ti mama Dada. Gi lo. Ala kue ama serment ti Touadera. Tënë so lo tene. E na ala kue hinga so lo violer ni. Mais est-ce que là oko mama Dada alondo asara tënë na lo? Ahunda gbe ti go ti lo, ahunda yanga ti lo. Lo sara so ape. Mama Dada laa tokua lo nommé azo na Assemblée na Badalezo. E na ala kue e baa ye so e vivre na Assemblée. Ake ye ti mawa, ake ye ti pasi. Azo aga azo ti kango ye. Azo aga azo ti ngere ngangu. Ala gue na Badalezo ti soro mama ndia, ti soro andia. Laso il faut afuta ala si ala sara ye ti be ti ala. Mama Dada laa ke duti so songbo, lo zi yanga ape. E na ala ke tene ni alingbi ka. Ko gi amama ti e laa. E peut ti tene nzoni matanga ti amama ni na ambeni e zia ala ape. Ka Nzapa mo baa nga gi ala mo. Bon, e tene nga gi na ala nga gi nzoni matanga ni tongaso. Ka ala futi kodro na azo e tene ye. Baa ye so e ke vivre laso. Alors, mama, rôle ti mama na ya ti kodro ake kota ye mingi. Ake kota ye mingi. Ala baa kodro ti e lani na gbe ti Bokassa ake régime dictatorial. So ti tene ngangu ti kodro ake na maboko ti zo oko, ake na lo oko ti tene lo baa tongana nyen si amolenge ti kodro ni aduti nzoni. Mais mama Catherine a joué kota rôle. Tapande ni ake ti so, tongana azo alondo, awamandango mbeti, amaseka so ake manda mbeti na mbage ti alycée Boganda, na sendagigi, alondo awe, ake bi akutukutu, afa vundu ti be ti ala, be ti Bokassa aso. Révolution so asara si Bokassa ti so, lo ye lani ti mater jusqu'à ti gi peko ti azo na ya ti da ti ala. Mais mama Catherine laa atene na lo atene mo sara nyen? Mo peut ti fâ azo kue ape. Mo peut ti hunzi azo kue na ya ti kodro ape. Mama Catherine asara tënë na lo, wali so angba vivante, ade lo kui ape. Il faut e rendre na lo hommage, honneur. Honneur. Be ti Bokassa ade, teti so Bokassa aye lani wali ti lo mingi. Mo sara ye kue mo ndu mama Catherine ape. Mo ndu même gi lo aga paraba. Ata gbaza banga, mobylette wala vélo so mama Catherine amonte ndoni, si mo, mo ga mo monte na peko ti lo, atene mo duti na place so mama ti mo aduti da, donc mo ye mama ti mo. Paraba aga awe. Mais mama so ahinga ti sara tënë na baba so, ti tene lo de be ti lo. E ke hunda tënë ti e tene, est-ce que amama ti e ti laso so, bon, ala yeke nga oko ape, mais e tene quand même tënë na ala so, be ti baba ni anzere si lo mu ala lo gue na ala na mairie so. Brigitte na Tina. Est-ce que ala peut ti tene ala tuku ambeni anzoni atene na mê ti lo, be ti lo ade, lo hinga lo tene baa kodro laa, amolenge ti kodro laa atene lo ga lo duti na ndö ni, alingbi awe lo hon? Mais lo ye ti futi kodro ni ngbanga ala peut sara tënë na lo ape. Bon, peut-être que lo ke ma encore tënë ti ala ape, tënë ni akpengba fa ti awe, tënë ti ala ni ayeke kpengba na ya ti mê ti lo. Bon, e yeke tene gi tënë ni na akete kete amaseka so aga na peko ti ala so. Flora. Ambeni aga awe, ala yeke gbani, Sandra. Lo ti so lo yeke tene gi anglais, mais mbi peut tene mbi tene anglais nga ape. Bon, mbi yeke tene ambeni anglais so ayeke tene na yanga ti lege na mbage ti Sika, so lani azo so ague ti nzi National Hôtel ti Zagi si ayeke tene ni ti tene Zagi ama atene azo ni alondo na Nigeria si ala yeke nzi akungba ti ya ti hôtel ti lo so. Bon, ayeke gi ambeni anglais so e yeke fabriquer ni, mais ala hinga gi daa. Mbi tene Sandra, you quitté cela et tu bon au droit. Est-ce que mo ke ma nga mbi laa, Sandra? Anglais ti yanga ti lege laa ti nzi na ni. Ka baba ni aga na mo ti tene gi anglais so, donc lo kue il faut mbeni zo laa ayeke traduire na mo ka si. Donc mbeni zo laa adoit duti na popo ti ala ti tene ala tene tënë ti ala. Non, kodro ayeke kodro. Ala tene tënë na lo ma. Est-ce que ala peut tene tënë na lo? Baa ndali ti so e yeke rendre honneur, e rendre hommage na amama ti e. Mama angba mama. Kete ti mama ayeke ape. Même lo du ape, mama ayeke mama. E hunda na awali ti Beafrika kue, ala londo. Ala za kodro ni ape. Ayeke ala laa ayeke baa pasi. Ala yeke me ngo 8 mois, 9 mois, parfois ambeni ague ngbii 12 mois. Pasi so ala yeke baa na ndö ti ngo. Malaise ti ndö ti ngo ayeke ye so ayeke facile ape. Ambeni ayeke so malaise ayeke gue na ala ngbii, ala yeke gue na cabinet ti ti ala, tongana ala baa ngusu na ya ti du ti cabinet ka si ala yeke à l'aise. Ambeni ayeke te argile. Pasi ti amama na ndö ti ngo ayeke ngangu. Oui, ambeni ayeke so lakue ahinga ye so e ni dungo ape. Mais e peut ti ke ala ape. Ayeke ye ti ngangu laa asi na ala. Gigi laa adécider tongaso. Mais ala ngba mama, ala yeke bata amolenge ti a-ita, amolenge ti akue. Ahon pepe, même molenge so mo du na ya ti mo, lo bata mo ape. Molenge ti ita ti mo so mo bata lo, ti sewa so mo bata lo, lo tourner lo occuper na vie ti mo, lo lekere mo. Mama, amama ti e, ala gbe mapia ma. Ala luti na ndö ti gere ma. Ala baa ye so kue Touadera ayeke sara so. Ala yeke na tënë titene ala tene ape? Na to, na do, na banga, na bongo ti e, contre ti e, amama apeut ti zi yanga ape. Donc Touadera ni avo azo ni kue. Bon, mbi hinga mbi tene mbeni mama ni ayeke na Assemblée ka, mbeni so ayeke iri wa madame Kombo wala iri ti lo ni ayeke nyen? Lo yeke tambula gi yei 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 na peko ti Touadera ti mu anginza ti Touadera ti vo na azo. Mais so mara mama ti nyen? Est-ce que ala amama so angba nzoni so apeut ti bongbi asara tënë na amama so, ambata ala amama so abuba so, asara tënë na ala ape? Ala baa ye so e yeke vivre na ya ti kodro ti e so. Za si lo so lo yeke veti ye na sese, lo ngba ti bata ala amama ti e, lo bénir ala. Matanga ti ala so ayeke kota matanga. Mais ti ti ala nga laa e yeke sara matanga ni na ala so, ala dabe ti ala nga na amatanga ti e akoli si. Matanga ti ababa e ga. Ti ti ala e sara na ala. Mais ti ti e ala girisa. Ti ti ala, ala wara jusqu'à na amapia na aye tout. Mais ti ti e so nga titene nga nzoni matanga na e kete ayeke pepe. Bon, e ma tene mbeni ita ni so atene Eda nyen, Eda Frédéric, lo yeke zo shuia. Ala ti kodro sese ti Poto ge so. Lo yeke zo akete akilishi so, aye so so, amazawili so. Lo yeke zo ni na le, ayeke lawa ande so matanga so, ayeke 18 juin. Matanga ti ababa ayeke na 15 rue des Sources, lo yeke zo ni. Matanga ti ababa laa, ala ga gbani gbani titene asara be oko, et puis a encourager aussi molenge ti kodro so na lege ti kusala so lo yeke sara so, titene lo ngba na lege ti ye so lo yeke sara. Ayeke aussi lege so mbi yeke mu titene mbi sara kete mu atene. Ala hinga e tene, ala e tene limo ti e so ayeke gbongoro tënë. Fani mingi e yeke tene na gbe ti go, me mbi kerembese mbi luti laso na ndö ni. E linda na ngoi ti buru awe, gba ti matanga ayeke. Gba ti aseleka ayeke. Ayeke mbeni sioni habitude so ayeke tambula na mbage ti aZaïrois. Abaa na mai, asi mbage ti ngu. Mais laso aga ngbii na popo ti awabeafrika, Centrafrique. Même na Bangui kâ, na aplace ti kuâ, azo ayeke ga, asi ngoi ti mungo enveloppe awe, ala yeke kpo molongo. Molongo ni apeut ti londo même na Sika ngbii asi na Gobongo. Ala yeke luti na akpengbango akazaka ti sara akuru ababa. Mais ala mu enveloppe ni aga ti bi so, asewa ni aga ti zi yanga ti enveloppe ni so, wololo, ye oko ake pepe. Matanga ti awabe Afrika na kodro sese ti Poto, na ya ti dunia mobimba. Gi kua ni laa, asi ngoi ti mungo cadeau wala ayeke seleka, ala luti so, ala gbu même wali ti ala na tere ti ala, ala gbu amolenge ti ala kue, ala kpengba kate ti ala na akpengbango aveste ni, akazaka ni, na akorde ni, sioni sapato na gbe ti gere ti ala. Mais titene ala ga za, mo hinga mo tene mo yeke na ye ape. Est-ce que mo yeke obligé ti sara ye so kue, Centrafrique? Ngbanga ti nyen ye avene afandara tongaso? Et puis mo ga mo yeke mu enveloppe vide. Parfois mo mu enveloppe, mo mu angbera nginza ti amonopoly mo za na ya ni, et puis mo gue mo bi na ya ti ye ti mu espoir na azo so afa lango na le ti ala pendant des mois, pendant des jours, ti préparer fête, ti gi samba, ti gi kobe, ti gi DJ, ti gi so, ti lekere kue titene mo ga mo duti nzoni mo te ye. Et puis mo te awe, même mo apata, mo ngba gi na place ti mo so mo duti da, mo londo na baba titene ahinga tene mo laa mo gbu wali ti mo. Et puis parfois même wali ti mo ni kue na lo hinga que ala ke na ye oko ape, ala ke sara baba titene ala mu enveloppe vide ague abi kâ. Alors mbi gboto tënë ape, so ayeke habitude laa. Laso mbi ti tene acentrafricain so kue asara fête na France, na ya ti dunia mobimba. Tongana ala ma mbi nzoni, ye ni ahunzi. Ye oko so mbi Kerembese mbi hunda na ala. Na ngoi ti matanga, tongana asi moment ti remise ti cadeau, zo so ayeke gbu sanduku titene azo aga za cadeau ni na ya ni so, na tere ti zo ni, mbeni zo ayeke so lo yeke na bic. Tongana mbi Kerembese laa mbi ga, mbi si awe, baa mbi Kerembese laa mbi mu enveloppe ni, lo za na ndö ti enveloppe ni so, Kerembese. So ti fa atene nyen? Ye so mbi za na ya ti enveloppe so ake ye ti mbi. Même ake 5 euros, ake 10 euros, ake 20 euros. Kekereke lo ke iri mbi Kerembese ti tene na mbi atene merci Kerembese. Baa ye so mo mu na ni so, merci. Ere ti mbi na tere ni. Tongana mbi za na ya ti enveloppe ni ye oko ape, si mbi sara baba ti mbi, fade lo ke iri mbi ade. Et puis mbi tene na azo ni kue, ala so asara ni, si ala baa mbeni zo lo ga lo fa ere ti lo gaillardement, lo mu ye oko na ya ti enveloppe ni ape, ala iri mbi Kerembese. Mbi ke aider ala. Mbi ke fa zo ni polele na gigi. Mbi fa lo. Et puis ala ke sara ye ni, tongana a invité ala ape, baa baba ti ala yanga ti mbana, lo sara fête, lo invité e ape. Mais a invité mo, mo ga mo te ye ti azo awe, même kete enveloppe, même si ye ayeke pepe, mo salir azo ni encore na ndö ni. Et puis a invité mo, mo buba ere ti azo. Et puis ala gue na afête ni, akasa biani biani. Ti mu enveloppe vide amu abi ni, sioni façon ti acentrafricain. Ala ke arrêté ni. Ala ke arrêté. Et puis e ke aider ala titene ala arrêté. E londo na ndö ti so, so a fait partie ti ye so e na yanga ti munzu Poto e tene divers, ma ape sioni pepe. Ti gue na aye so ake mu lege na amolenge ti kodro titene ama tene nzoni. Mbeni ngangu tënë so mbi ti bi na mê ti ala, e so mbi tene ni titene ala awabe Afrika kue ama mbi. Ala hinga e na Bangui, ababa ti e ake na asioni façon. Ye so asi lani na asewa ti Perrière, ti José Perrière. Ala dabe ti ala na limo so mbi sara. Asi na agba ti azo, asi aussi na asewa ti aKango. Ala ma mbi bien, asewa ti aKango. AKango so ake na Lakuanga so, ala ke na problème ti da actuellement. Da ti ala so adu ala daa, afa tulungu ti ala daa. Du jour au lendemain, 30 ans plus tard, 40 ans plus tard, mbeni zo alondo aga na titre foncier. So ake titre foncier ti da ti ala. Aga na ni. Et afa so ake da ni ake ti ti ala pepe. Donc ala lango na ndö ti terrain ti azo, na ya ti da ti azo. Ala ma mbi bien. Même e amaite so, da ti e ti Sica so asara titre foncier ti da ni, 23 ans plus tard, après kua ti baba ti e, ala ma mbi. 23 ans plus tard. C'est-à-dire que mbeni zo ape ti londo ague fade na cadastre. Abaa si cadastre asigi le titre foncier. Plus tard, na peko ti kua ti baba ti e, lo ga encore atene non, da so e lango da so ayeke da ti ala ape. Et puis e perdre da ni. Ake mbeni circuit so ala za ni na ya ti régime ti Touadéra. Azo so kue ake na Sica 1, Sica 2, Sica 3, Benz-Vi, Lakuanga, ada so ala lango da so, tongana titre foncier ni ake pepe. So mbi Kerembese mbi sa tene na ala so, ala kpe loro ague na cadastre, ala sara ni. Azo ni asigi na circuit. C'est-à-dire titene ala mu da ti azo, nyen laa ala sara? Ala gue na cadastre, ala ma tere na azo ni kâ. Azo ni ake baa na ya ti listing ni atene, baa da tongaso, titre foncier ni ake pepe. Ala ngba asigi na titre foncier kâ so ake antidaté, ti il y a de cela 40 ans. Et zo ni amu ni awe, lo présenter tere ti lo du jour au lendemain na ala amolenge ti wa ti da ni. Da so ndo ti ni laa. Ndo ti ababa ti ni, mais baba ti ani ni, lo kui, lo za da ni na so, et puis lo voyager, si ani ga, comme ani kue ni voyager, ani ga ti réclamer ni. Et so mo yeke na mbeti ape, mo gue ti fouiller kâ, mo wara gi akete nduru mbeti, mo perdre da ti mo. Ala imaginer aKango so ana Lakuanga so, e na ala kue e hinga so. AKango na ya ti da ti baba ti ala, du jour au lendemain, mbeni Cameroun alondo de nulle part, asigi na titre foncier. Lo ga ala ti sara problème, lo ke kue lo ka, lo ka da ni. Ça veut dire que comme lo na titre foncier, lo ka na mbeni zo, et puis zo ni aza na ala problème actuellement. Mbi Kerembese, mbi ge ti tene mbi aider peuple centrafricain. Parce que ala baa mafia so e vivre so, e vivre ni lakue na ya ti mbeni régime ape, gi na ya ti régime ti Touadéra. Ake régime ti afeman. Touadéra wani lo ke feman. C'est un faux. Na tere ti lo azo so tout na tere lo kue gi afaux, et puis kodro ni ake faux. Donc peuple ake souffrir gi na afaux ma, afeman, azo so ake spécialisé na ya ti fausseté. Mais e peut ti kanga yanga ti e titene peuple asouffrir tongaso ape. Mbi tene na ala o, titene atene Kerembese atene ape, ala kangbi limo so, ala hunda na amolenge ti kodro titene ama ni. E yeke ge titene e zi le ti amolenge ti kodro. Ndangba tënë ti ye so mbi ti tene si kozoni e linda na ya ti londongo sango ti e ayeke na ndö ti tënë ti a-coup de fil. Ala yeke baa na ya ti alango so ahon, gba ti amolenge, ala yeke wara a-coup de fil so ayeke iri ala na Bangui, animero ti Bangui. Et ayeke iri ala so tongana ala gi ti hinga animero ni, parfois wa ti nimero ni, lo kui déjà asara 40 ans, lo kui asara 30 ans. Wa ti animero ni ayeke azo so ayeke na 90 ans, 95 ans. Amu nimero ni na iri ti wali, mais mbeni koli laa ayeke utiliser nimero ni. C'est-à-dire que Bangui a développé gba ti stratégie so ala yeke mu atéléphone na niveau ti Telecel. So ala yeke gi parfois akua, azo so akui, ala yeke utiliser animero ni. Ayeke animero so ala yeke utiliser nda ti a-intimidation. So ala peut ti iri azo amenacer mo zo ni, ou a iri azo alinda na ya ti aréseau, ou ala ye gi ti infiltrer. Ala comprendre pourquoi même agroupe ti Sarago so e zi na ndö ti gbanda tere, azo ni atokua message atene Kerembese, est-ce que mo peut za e na ya ti Sarago? Ka mbi sara ni, mbi mu ala mbi za ala na ya ti Sarago ni. Parce que groupe ti Sarago ni ayeke groupe ti parti politique ape, ayeke groupe ti partage ti information. Azo so kue ayeke na ya ni ala mu wara information kue aga apartager. Mbi kue mbi sara Sarago ti mbi, mbi partager. Ayeke azo so ala yeke ma tënë ti kodro, ala ye tënë ti kodro ngbanga ti so ala na ya ti groupe ni so laa. Ayeke groupe ti mbeni kamba poroso wala e yeke préparer coup d'État wala ceci cela ape. Non. Donc tongana ala ga na ya ti groupe ni so, mbi kue mbi yeda parce que tënë so ayeke tene na ya ti groupe ni so ala yeke mu ni titene ague bi na ya ti mê ti Touadéra. Bon, Touadéra lo wani kue, lo yeke na a-iri ti ndeke ti lo na animero ti andeke so lo inventer, azo ni akui depuis, lo kue lo na ya ti groupe ti Sarago. Donc lo kue lo yeke vivre en temps réel tënë so e yeke tene nda ti kodro. Baa ndani lo so mbi tene, même so ala mu aye ni ayeke tokua so, mbi hinga ala kue na afaux iri ni, mais mbi yeke yoro gi ala, abaa mbi ape. E sara gi tënë ti kodro e gue na ni. Mbeni zo oko afa zo na ya ti groupe ni ka ape. Donc mbi ti tene acentrafricain ala hinga. Mais azo so ayeke utiliser a-iri ni so na afaux iri ni so, mbi ti rassurer ala. Peut-être ala hinga na Bangui ka ape. Mais mbi tene baa, angobo titene a identifier voix ti zo ayeke. Donc lawa lawa e mu ala tout complet. Ala gi be ti ala ape. Mbi rassurer ala que ala so a utiliser a-iri ti andeke ayeke contacter mbi na ndö ti WhatsApp, na ndö ti govo sango atene za e na ya ti groupe tongaso, sara tongaso so. Ala kue so ala linda ti base de données awe. Donc lawa lawa e yeke mu ala. Et puis ala hinga que atéléphone so e yeke utiliser so réseau ayeke. Donc animero ni, il suffit que mo linda na ya ni, mo yeke wara agba ti animero et puis c'est tout. Donc ala gi be ti ala na ya oko pepe. E londo na ndö ti so, e gue na ya ti londongo sango ti e titene e mu lege na Adrien Poussou, kpengba molenge ti kodro, lo ga na ndö ti limo ti e, lo vunga sango. Tënë ti e ti laso so e yeke tene so ayeke so wa, so awabe Afrika ahinga ayeke so wa. E tene na ala e tene e yeke ge titene e ngbokoro. Ayeke ngbokorongo tënë ti amolenge ti Be Afrika, ti awabe Afrika. Ye so e na ala kue e yeke ngbokoro na gbengbingo, na gbe ti go. Wabe Afrika wa laa ngbokoro Touadéra pepe? Même ala so ayeke na tere ti lo na yango ti gbia so ayeke mu maboko na lo, ala ngbokoro lo. E yeke gbani so e ngbokoro lo. Mais ti ti e yeke ngbokoro na kota go, mais ala yeke ngbokoro ti ala ni na gbengbingo. Ala yeke sioni ahon même e so e yeke ngbokoro na kota go so, tënë ti so lo hinga ala pepe. Mais e mu lege na awabe Afrika so kue aye ti ngbokoro lege oko tongana e titene ala sara tënë. Ayeke tongaso si lakue na bikua use sango ti azo ti ngbokorongo tënë e mu tënë na ala. Laso e to ndani na pakara Adrien Poussou, e yeke lekere titene lege ni ayeke, e yeke mu aussi Gervais Lakosso, e yeke mu agba ti amolenge ti kodro, e yeke lekere débat lakue na bikua use titene azo aga e na ala e ngbokoro tënë titene amolenge ti kodro ama. E yeke ngbokoro laso mingi na ndö ti poroso ti Touadéra. Touadéra ayeke ye kue sauf démocrate. Touadéra est démocrate. Oui, e ma na be na lo, e tene lo yeke nzoni molenge ti kodro, mama dada amu kodro amu na lo, azo ti aye ni atene lo laa lo so benda, e na ala kue hinga so lo so benda pepe, lo yeke mbeni président so lo yeke démocratiquement nommé, anommé lo nomengo. Kozo mandat na use mandat, ala nommé lo. Lo le gbia laso na ndö ti kodro, lo yeke démocrate ape. Tapande ni ayeke ti so, na ya ti kodro so lo le gbia na ndö ni, tongana ayeke lo pepe, tongana ayeke azo so ayeke na tere ti lo pepe, mbeni zo ayeke zi yanga pepe. Amanifestation so kue ayeke na ya ti kodro ti e, opposition, ala kanga lege na ni. Amaseka ti opposition abongbi atene ani yeke londo ti sara manifestation. Est-ce que ala sara manifestation? Amenacé ala, agi na lege kue ti kungbi ala. Azo ti opposition atene ani ti sara mouvement, même ala ti sara gi tënë, azonga ala, atraité ala de tout. Lo tokua mbeni zo so iri ti lo ni ayeke nyen, Didachien wala Didamachin wala Kossimachin. Mbi tene iri ti lo, mbeni iri ti yango dada wa ayeke pepe, Kankele, iri ni laa. Lo tokua Kankele titene Kankele azonga azo si kamba poroso so atene atënë kue. Et puis mbeni asigi atene iri ti lo ni nyen, awara docteur wala, mbeni docteur nyen. Bon, i na compliqué, hein. Mbi peut ti tene ni na yanga ti mbi ape parce que problème ayeke mingi actuellement so, covid angba, sionge didi angba. Alors, ake lo si alondo atene ni yeke déposer plainte contre aleader politique parce que, mais mama ndia laa amu lege na ala titene ala sara kusala ti ala so ala yeke sara so. Mama ndia ti kodro ti e, constitution areconnaître existence ti opposition. Tongana opposition ayeke na ya ti kodro ape so, ye ni ayeke ngangu. Alors ala sara tënë, docteur machin ni atene non, ni yeke déposer plainte, et puis lo gue lo déposer plainte ni. Et puis avocat ni amu ni, amagistrat ni amu ni, problème ayeke daa ape. Kekereke kodro ni ayeke ga ande nzoni, fade oko plainte so ala yeke tourner ya ni titene aga nzoni ndali ti kodro. Alors lo kanga lege na azo kue, e baa molenge ti kodro so lo yeke leader ti kamba poroso so ayeke docteur Erenon. Lo londo lo gue na Ndeke Luka, lo sara tënë. Lo yeke juriste constitutionnaliste. Ye so kue abaa mama ndia abaa lo. Donc lo yeke na avis technique ti lo titene lo mu, c'est un technicien. Et puis ala yeke mingi ape na ya ti kodro ti e. Adoit ti duti fierté na ya so e yeke na amolenge ti kodro so ahinga ndo so. Zo tongana docteur, aprofesseur Akandji, docteur Erenon, ala yeke gbani ape. E doit ti respecter ala. Mais pourquoi na ya ti régime ti Touadéra, tongana mo hinga ndo, mo doit ti excuser tere mo ngbanga ti nyen? Mo doit ti voro azo titene ala, mo tene donc mo hinga ndo ape, baa hingango ndo ni laa aga gango na mo, mais mo hinga ndo ape, ala pardonner mo. Pourquoi e doit ti tene na ala so ngbanga ti nyen? Parce que ala amédiocre, awaziba ni ahon ndo, mbeni amu ndo kue. Mais lo hinga ndo, lo hinga ye ti lo. Ye so ayeke na ya ti li ti lo so, ala ye asara ye kue, ala yeke zi ni na ya ti li ti lo. Ala ye ti ndu gi lo gi tono bouton kpak, lo commencé awe. Mo baa mo tene ordinateur parce que ye ni ayeke na ya ti li ti lo. Ala na Akandji so, ala hinga ye ti ala. Bon, lo londo awe, lo gue na Ndeke Luka, lo tene tënë. Titene kekereke aga gi lo, amenacé lo ti gi ti sara sioni na lo parce que lo gue tene nzoni tënë. E ma mbeni zo so, e so ni, mbeni wabadalezo so. Bon, ti ti lo, ande ye ti lo ni kue agi na tere ti badalezo. Tongana azi lo wabadalezo awe, lo yeke ngba gi na tere ti wabadalezo ni, Dimbelet. Alondo ague na Ndeke Luka. Oui, be ti ni aso, parce que e na lo laa e londo e gue na Boali, e gue e tene atënë ni kâ kue awe, si laso lo kiri lo tene tënë ni nde. Et alors, même si ala na lo ague na Boali ni fade, même si ala na Erenon ni ague na Yayu, ala gue abaa Touadéra. Ala gue Touadéra amu na ala kobe. Même si Touadéra laa avo bongo na tere ti lo. Donc hingango ndo ti lo ni so lo peut zia ni na valeur ape. Lo peut ti réfléchir ape. Ape si même mo zo mo bi gere ti mo oko na dawa, mo peut kiri na gere ti mo na peko ape. Parce que ala na lo ague na Boali. Parce que donc ala gue na Boali so, ala gue amu visa ti gongo na Yayu. Ala mu visa ti gigi ti lo. Amu intelligence so lo gue zia na Boali ni kâ. Parce que nyen laa na Boali ni, ye ni so ala gue atene na Boali kâ so, aga zende awe ape. Et puis lo gue na Boali ni, ague asara nyen? Même mbi fa na place so mbi kobe, gue na Boali ni. Parce que ye so ala gue ti te kâ so akobe République. E kue e yeke na nzara laa e duti so. E kue e gue e te ni, et puis après e réfléchir laa. Alors donc tono lege ti tene Erenon ake ko gue na Boali ni lo gue, ambeni ndo ni lo gue. Mais tono tënë ayeke daa ti tene lo tene so ahinga tënë, lo gue, zia lo tene ni. Où est le problème? Gue na Boali awe. Donc mo baa ti mo tene mo tene ti gue nga na Boali ni, asi tene lo gue traître. Tënë so lo gue tene na radio so, mbeni ye ti hongo so ake ti Boali ni so atene na radio. Mais nyen laa asara ala na ya ti régime ti azo ti nzi, ti afeyman ti aCameroun, ti afeyman ti aNigeria so, ala baa tene e ke réfléchir ape? Hein? E ke réfléchir. Alors donc ayeke na ndö ti tënë so si ti tene acentrafricain abaa Touadéra, lo ti confisquer parole politique. Même avis technique. Ala ma mbeni zo alondo en dehors ti awuyawuya ti lo so, ayeke londo asara tënë ti cryptomonnaie, tënë ti nginza ti bitcoin so? Ala ma mbeni Centrafricain so ahinga ndo alondo ague asara débat, asara tënë? Zo kue asara tënë ape. Même azo so ahinga tënë ape so, mbeni zo ni so alondo asigi lawa so, e ye so so ministre ti grands travaux. Bon, mbi, atënë so mbi tene na ala ge so, mbi na courage ti mbi tene na lo parce que même biri mbi wara lo na téléphone, mbi tene na lo. Lo ke ministre ti grands travaux mais grands travaux même na ya ti kodro ni ape. Bon, après lo tene o banque yaka, banque maseka, banque wali, banque turugu. Donc régime ti ala ni so, abanque ni ado aduti na ya ti akue oko oko, donc abanque ni aga tono poto ti wa. Déjà abanque so ayeke na Bangui ka so, nginza ayeke même na ya ti banque ni ape. Donc ti ala banque ni ande laa nginza ayeke ga? Mais so vene ti nyen? Et puis aye commencer na baba ni jusqu'à na azo ti gbe ni kue. Même afleur ti ala na yanga da kue gi avene. Ye ti ala kue gi vene, régime ti vene, ye oko ape. Ye oko ayeke na gbe ni ape, gi vene na vene. Banque ceci, après aga nde banque ngusu, banque dadawa, banque gusa, banque ngago. Non, e besoin so ape. Ala arrêter ti tene vene na awabeafrika. Laso Touadéra amaltraiter opposition. Touadéra asara pasi na ahomme politique. Azo apeut ti manifester ape, baa amaseka alondo atene ani ti manifester, ala ti opposition, Touadéra akanga lege na ala. Lo toka ye so, mbeni flic, général ripou so, lo ti la police so. Lo toka lo amenacer azo, aconvoquer a Gervais Lakosso, aconvoquer aye so, état ni so, a ancien député wa Bada Alé Zokema, a le président ti Coscipac so ayeke koto Petit Delphin. Amaseka ti opposition so akanga lege na ala. Mais du jour au lendemain, na ala kue e baa comment amaseka so abongbi na dawa ti Badale so biri. Na ya ti rapidité, ala sara demande ni lawa? Zo wa la ake na ala? Zo wa la akanga lege na ala? Donc ti ala, démocratie ti ala ni ayeke à sens unique. Ala ti imposer na peuple centrafricain mbeni pensée unique. Mais ayeke gue ape, amenace de mort. Et puis aye ti ala so kue ayeke sara aye so, a Dida machin, Kossi machin. Et puis na mbeni so lo lango lo zingo atene iri ti ye ti ni wara koko nyen. Hein, koko nyen? Lo toka vocal. Ala sara ye ni ngbi amu na lo awe. Même dikongo ni kue lo yeke na difficulté ti tene lo diko ni. Ti so asara sarango amu na mo so kue mo yeke na difficulté. Et puis lo tene ni yeke docteur. Mais docteur ti nyen? Docteur ti kango ngasa, docteur ti zongango awali, ti zongango amama, docteur ti nyen? Ti zongango tere ti awali, docteur ti nyen? Même ti so asara na lo sarango kue lo hinga ti diko ape. Bon, atene ni laa si ni ke déposer plainte. C'est là où mbi comprendre que ambo ti Ablanga ni, parce que Ablanga ni en réalité ayeke Touadéra. Donc ambo ti Ablanga ni so ake ala so, a Kossi machin na a docteur machin so. Donc Ablanga asara ye ni awe, lo tokua ambo ni, atia milu. Ala sigi ayeke dekongo wa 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 ti attaquer azo kirikiri, ti zonga azo. Bon, baa aka azo so kekereke, parce que amonter adescend na ya ti azo ti opposition so, amonter adescend, mbeni gbia ayeke na ya ni. Mbeni gbia ayeke. Et puis en réalité azo ti lekengo kodro ni la gi na ya ti opposition so. Parce que ala hinga kodro ni, ake ala fade la ado ti yo kodro ni. Mais parce que atene oui il faut achanger ye, aleader politique so a ceci, il faut anommer mbeni fini zo si ague amu lo anommer lo, atene lo ke professeur ti mathématiques, si e vivre ye so e ke vivre so. Bon, e sara tënë na ni. Il faut e tene ni, tongana e kui ape, e yeke tene. Moi, lo ga na ni, ala tambula na ndo kue, ye ni ake fu. Bon, ala fa que ala nationaliste, mais même na ya ti kodro, amolenge ti lo ague amanda wande, donc moi, amolenge ti azo ake duti ake sara manifestation na bango. Azo ni gi kirikiri. Bon, mbeni so e ti wa docteur nyen. Bon, mbi hinga ape, mais oro so ka na lo laa. Hein? Si ake londo ake zonga azo, atene ni gi déposer plainte na mbi gbu gere ti tënë ti crypto-monnaie so, kobe na Camerounais. Ala kue abaa, ala ma lego na ndö ti gbanda tere. Jusqu'à débat. Acamerounais wani atene ye ti so e yeke sara gi na gbengbingo ti escroquer azo. Ti ya gi kete escroquerie ti. Bon, e na ala kue e ma Touadéra. Touadéra lo wani, lo gue ngbi lo tene, lo maseka ti crypto-monnaie ni so, Parfait Simb ni so, atene lo inspirer ni, ni admirer audace ti lo. Donc nzingo nginza ti azo ni, feyman ti lo ni so, ni discipline atene ti tene ahinga ye so ni république ape, administration ape. Et puis lo ga gbia ti kodro so, lo yeke na aconseiller ape. Mo yeke gbia ti kodro. Tongana laso mo tene mo ye ti recevoir mbeni investisseur. Pakara Touadéra, est-ce que mo yeke ma mbi? Mu bic na feuille, parce que ye so ake tia mo laa, mbi yeke aider mo titene mo hinga ye so ni république. Parfois ake kara baba, hein. Faut mo duti na orgueil ape, aidé mo. Mo yeke recevoir investisseur, mbeni wande. Mo tourner, mo hunda na service ti renseignement ti mo. Tongana wande ni ake na Bangui, sinon ape, comme na e ka e yeke na renseignement extérieur pepe, tongana aTchad wala ambeni akodro so ape, mais propre renseignement so, mo sara kua ni, mo hunda service ti renseignement ti mo, lo bongbi nduru na tere ti ministre en charge ti affaires étrangères. Atene baa zo ni lo yeke na France. Ambassade ti e na kodro sese ti France akomanse ti mener enquête ti hinga tënë na ndö ti lo. A-affaire ti lo so lo sara ni so ayeke tongana nyen? Abaa viabilité ni, abaa côté ti sérieux ni, atokua rapport. Ayeke ge directeur ti cabinet ti mo, na mo, na lo so lo yeke na charge ti investissement. A-évaluer ni, baa lo, lo peser, lo so e peut ti yo lo ndali ti kodro titene lo mu maboko na kodro. Ayeke tongaso si mo recevoir lo. Mais mo peut ti recevoir kete maseka tongaso. Ayeke molenge ti ya ti mo na Touadéra. 39 ans. Zo ti nzi, faux. Lo mu avion, lo gue na ni na Centrafrique, lo installer na ndö ti tarmac, atene, oui, ni ga, fadeso ni yeke zi transport aérien na Centrafrique, et que a-avion so, bientôt ni ke wara avion ti 65 places so ayeke desservir ya ti Centrafrique kue. Ministre ti transport abase na ga monter ti ya ti avion so fièrement, asara kete tour, aleke tere, atourner. Avion so adécoller laa. Est-ce que e mérité so? Est-ce que aCentrafricain amérité so? Gbia ti kodro ti Centrafrique, est-ce que e mérité ni? Est-ce que mo respecter azo? Bon, même si tongana mo tene mo yeke respecter azo ti MCU ape parce que mo baa ala talon ti mo ti mbai ti peko. Mais mbi Kerembessé, est-ce que mo respecter mbi? Parce que Centrafrique ni ayeke aussi ti mbi. Parce que mo respecter mbi ape, mbi yeke obligé sara tënë. Mbi mérité respect. Oui, mbi mérité respect. République aformer mbi. République laa asara si mbi ga tongaso. Comment mo mu kodro ti mbi mo sara na ye ti ngia? Tongana ayeke fade ye ti famille ti mo, ye ti sewa ti mo, mbi zi yanga ape. Mais ayeke affaire ti République. Maseka so, lo yeke zo wa, lo tromper République kue? Oh Bitcoin, oh ceci, oh cela. Alors, mbi tene ka tene lakue, mbi sara révélation na ya ni. Est-ce que aCentrafricain ala hinga que maseka so lo escroquer Touadéra 3 milliards na ya ti affaire ti Bitcoin so? Est-ce que aCentrafricain ala hinga ni? Tongana ala hinga ni pepe, mbi tene na ala, lo fait Touadéra 3 milliards. Et aye so kue atambula na ndö ti lo so Touadéra ahinga pepe. Donc lo mu nginza ti azo na Cameroun, na États-Unis, un peu partout, ti fa na Touadéra, parce que afeyman, tongaso laa ala sara. Il faut ala fa na mo que ye ti ala ni ayeke sérieux. Donc ala yeke mu nginza ti azo, ala placer ni. Mo tester nginza ni ayeke nzoni. Tongaso mo zi be ti mo daa si ala fait mo. Et donc lo mu nginza ti azo, lo handa na Touadéra. Ye so ala gue ngbii ala construire da ti kango ngago so ala sara na ya ti assemblée ka, tene ayeke construire ye na ya ti assemblée ka si ala yeke baa so. Ayeke nginza ti so lo fait na azo. Anginza so lo mu na Touadéra faire venir aKoffi asara ye so kue so ayeke anginza so lo fait na azo. Mais en retour lo fait Touadéra 3 milliards so lo zia na ya ti Bitcoin ni na ya ti intention titene nginza ni akono et puis Touadéra abaa ye ti pekoni. Actuellement so mbi na ala e sara tënë so, projet ni alinda du. E mbi mu na ala information de source sûre A1. Lo yeke na akota véhicule, akota auto, acylindrée so 6 so lo zia ni na hôtel Oubangui. Depuis so agbu lo, lo wara problème na Cameroun so. Gi so agbu lo, lo wara problème so, Touadéra atokua AGP ague amu auto ni, azi aplaque ti immatriculation ni kue titene azo ahinga ape, lo bloqué auto ni. Parce que be ti Touadéra aye ti su lo fani use. Ala ma tene tere ti Touadéra so ayeke souci, ayeke tension. Ade Touadéra abaa ye ape. Il berrera. Ala yeke bere, ils berreront. So ayeke angangu averbe so e yeke construire ye, c'est-à-dire que asara ni na mbai ti aSorbonne laa ayeke mu waka. Ala yeke bere. Vous berrerez. Et donc lo komanse ti bere awe, lo gue lo bloqué auto ni. Na hôtel Oubangui lo bloqué auto ni. Parce que maseka ni adribbler lo. Ala baa comment ye ti lo ti tengo ye ti lo, gozo ti lo na afeyman ti lo, lo imposer ni na Centrafrique. Mo tambula na azo ti nzi, mo yeke zo ti nzi. Mo tambula agodobe, mo yeke godobe. Mo tambula na azo ti mauru, mo yeke zo ti mauru. Touadéra, acompagnon ti lo ayeke afaux, afaux Camerounais so. Donc lo kue lo yeke faux. Pourquoi ala ye ti accepter que lo yeke faux ape? Et donc tongana lo yeke faux, place ti lo ayeke na li ti kodro ape. Opulai, lo doit ti gi ndo ti lo, lo gue daa. Baa, cause facteur so lo yeke di ni ti ngba na ndo ti kodro so, adoit ti poursuivre lo pour haute trahison. ACameroun adéposer plainte na États-Unis. Ça veut dire que gbia ti kodro ti ala, Pakara Touadéra, lo yeke gue ande na États-Unis titene lo témoigner, lo yeke témoin à charge ti fausseté. Ala imaginer comment lo humilier kodro. Ala baa comment lo humilier kodro. Or na ya ti kodro so azo ada so ahinga ndo. Touadéra, ton mo hinga ape, aCentrafricain ahinga ndo mingi. Même mathématique so mo yeke enseigner so, avrai nyama ti mathématique ni ada. Pourquoi angere kata so mo pusu tere mo, mo za laa ala fa nzoni mbeti na amenge ape? Parce que ye so ayeke na ya ti ngere kata so ayeke na mo ape. Akete amaseka so, asigi adocteur so, ye ti ala ni ala maîtriser ni ngangu ape. Mo yeke enseigner angbere mathématique na azo. Ngbere aye laa mo yeke luti atere ni so, mais avrai nyama ti mathématique ni ayeke gbanda ti kodro ti e. Ala respecter quand même azo ma. Gigi ti azo ayeke ton li ti maboko. Ayeke yo tere. Mo si na mbeni ndo ton zo ahinga ndo, reconnaître que lo hinga ndo. Ayeke sioni ape, ayeke faiblesse ape. Au contraire, mo yeke na besoin ti azo so ahinga ndo titene a aider mo, kodro ague na dawa. Baa comment mo fa kodro. E londo na ndö ti tënë ti aye so, e si na ndö ti tënë ti constitution so, mbeni fini tënë ayeke pepe. Na ya ti lego ti mbi, mbi tene na Touadéra: Tongana mo ndu constitution ti kodro ti e, e ndu fauteuil ti mo. Jusqu'à actuellement e sara tene ni ndungo fauteuil ti lo ape. Mais lo ndu mama ndia ti kodro so, e ndu fauteuil ti lo. Mais lo wani lo déclencher ambeni aye so, asignaux ni kue ayeke rouge. Mbi ti tene aCentrafricain, ala so kue ayeke ma mbi na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti e. Amateurisme ti Touadéra. Incapacité titene lo diriger kodro. Incapacité titene lo réconcilier aCentrafricain entre ala na démocratie. Incapacité ti lo titene lo sara si aturugu ti e asara kua ti ala na lege ni, siriri akiri na ya ti kodro ti e. Lo wani lo signer arrêt ti pouvoir ti lo. Mbi tene na ala na ya ti mbeni limo so mbi sara, asara 2, 3 semaines, mbi tene baa, tongana zo ayeke gi lege ti kui na kodro ti e, ton mo hinga tënë ni, wanganga atene na mo tene baa, sewa ti mo ayeke kui so, duti na tere ti lo ti ma lego ti lo ti tanga ni, sara be oko na lo. Et ton mo hinga mo tene baa lo gue titene lo kpengba, lekere lo si lo kui nzoni kua. Kanga le ti lo yeke, lekere maboko ti lo, titene difficulté aduti da ape tongana a za lo na ya ti ye so so. Te na ndo so ndo ade, lo wara parapluie ape. Régime ni akui awe. Ala ma mbi bien. Asignaux ni kue ayeke rouge. C'est fini. Problème ti nginza, problème ti sécurité, crise ti confiance, malaise politique. Aye ni tout, a-ingrédient ni tout abungbi titene Touadéra ahon. Ala hunda mbi ko hon lo hon ape, parce que mbi peut tene na ala. Mais mbi tene gi na ala, mbi tene ye ni ahunzi awe. Apeut ti londo gi na gbe ti gere ti lo. Ala ke baa pepe. Mbeni zo ayeke na tere ti Touadéra so ala yeke baa lo ape. Fini gbia ti kodro ni. Et puis lo tourner, lo gbu ala kue, lo kanga ala. Et pourtant biri lo na ala kue ate oko. Apeut aussi ti londo ayo. Apeut ti londo de partout, mais Touadéra ayeke hon. Ala diko lango. Ala diko lango. Parce que lo peut ti sara ye oko pepe. Même crise sociale. Est-ce que lakue ala baa depuis so Touadéra aga président so, ala vivre ye so kue e vivre so? Ambuzu aye ni na yanga ti mbuzu poto atene masse critique. Ngoi ni asi awe. Parce que laso zo oko ti défendre ngo Touadéra ayeke pepe. Zo titene aluti même na ya ti propre camp ti lo, en dehors ti ablanga so, akete ambo ti ablanga, ambo ti lo so, ayeke dekongo oui oui. So heure oko ala ke oko atourner ayeke dekongo na li ti lo so, parce que ala yeke dekongo, lo mu même na ala bio ape. Il faut ala gue na ndö ti avoisin si ala wara bio ti avoisin ala souterrain. Donc c'est compliqué. Mbi tene na ala, mbi kere mbese. Mbi tene atene kiki ape. Aye so kue mbi tene asi. Touadéra, régime ti lo ayeke hunzi tongana ti so CBH ayeke kui na be ti lege. C'est-à-dire que lo kui sur place. Apeut ti pusu ni ape, ala baa CBH apusu ni ape. Donc il faut a iri adépanneur aga lekere ni. Ayeke hunzi tongana ti so lango ayeke fâ na le ti zo. Parce que même Nzapa so ayeke veiller ti aye na sese, lo peut ti yeda titene mara ti koli tongana Touadéra, pakara tongana Touadéra so, lo ngba na li ti kodro so ahon heure ape. Parce que lo yeke na souci ti zo oko pepe. Lo yeke même na souci ti apropre asewa ti lo ape. Lo yeke na souci ti awali ti lo pepe. Lo yeke na souci ti amolenge ti lo pepe. Lo yeke gi na souci ti tere ti lo. Seul ye so Touadéra aye, aye gi tere ti lo. Même azo ti MCU, ye so kue ala yeke sara so, Touadéra ayeke na ye oko ti baa na ya ni ape. Azo so ayeke zonga ndo, ayeke zonga ndo. Ni ke, même adocteur machin adida so, c'est-à-dire que gigi ti ala lo sacrifier ni, abaa lo pepe, abaa lo kete kete pepe. Et c'est pour cela que Nzapa so ayeke veiller ti aye na sese, lo peut ti accepter ape. Il faut koli so ahon. Et Touadéra ayeke hon. Parce que même aFACA, pour l'instant, ala yeke kui tongana nyama. Est-ce que ala baa Touadéra asara yaku? Lo décréter deuil national, lo zi mbeni yanga, lo gue jusqu'à lo mu aofficier tongana Ngaïfé, gba ti agénéraux, lo bi na kanga senge senge. Général, et puis mo yeke civil. Mo yeke kanga azo tongaso. E ngba na ndö ti so e iri pakara Adrien Poussou titene lo ga. Tënë ti so ala baa ti mbi, mbi ngbokoro ti mbi kete, me ti ti lo ni ayeke ngangu. Lo ga ka ti ngbokoro ti lo so, mo tene, ah, est-ce que zo ayeke ngbokoro ka tënë tongaso? Lo si e yeke mu tënë na lo. Walondorongo sango. Achronique ti lo anzere ka mingi. Ti yanga ti mbuzu poto, ti yanga ti sango. Singa ni angba ti toto. Wala lo ngba na ya ti mbeni kusala. Tongaso pepe, lo yo na yi. Tongana a-ita so ayeke ma ya tene na lo, lo pika singa na yi. Tënë ti so lo kue lo hinga so e yeke na ya ti kusala. Lo yeke kiri titene lo ga na mbage ti e, e continue kusala ti e. Tënë ayeke hunzi pepe. Aye kue so e vivre na ya ti kodro ti e, ayeke aye so Touadéra si alekere ni. Ala ma lo, lo oko na yanga ti lo. Lo tene na journaliste camerounais so, walondorongo sango ti kodro sese Cameroun so, atene ni Touadéra. Ni tene na lo ni tene, la oko ni yeke ndu mama ndia ti kodro ti e pepe. Tene ti troisième mandat ni abaa ni ape. Ni yeke na ya ni ape. Ala ma ni. Mais zo wa laa yeke pusu tene ti troisième mandat so? Ala pense que Donyenye wala Donyes, Donyes ayeke londo asara ye ti lo so senge? Ala pense que Kakpayanga, hein? Kakpayanga alondo asara ye ti lo so senge? Parce que zo laa tokua Kakpayanga. Ala pense que azo so kue ayeke sara mouvement wabadale zo so asara ni senge? Zo laa tokua ala. Ayeke gi zo oko, Touadéra. Lo manipule azo tout, lo fa na ajournaliste que ni ye kua ape. Donc lo sara ni de manière à ce que titene kekereke atene ni ye lani titene ni gue ape. Peuple laa ahunda ni. Peuple wa laa ahunda mo, Touadéra? Peuple wa laa ahunda na mo? Est-ce que même peuple ni acalcule mo? Mo tambula ka ye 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 mo so, est-ce que même peuple ni abaa mo? Est-ce que la oko peuple aga abaa mo ahunda mo tene gue mo ga président? Ayeke azo laa nommé mo, hein? Donc lo ke utiliser azo, mbele politique ti fa que, hein, ceci cela. Journaliste a insisté, non, ni ke gue ape, ni ke respecter mama ndia. Donc ni ke respectueux ti mama ndia. Mo ke utiliser aKakpayanga, aDonyes, aDonyenye na azo ni ti tene ague ka, ague sigi na anginza ti kodro ti vo na azo titene amanipuler. Et puis ala baa nga ye ni ma, ita ti mbi amenge ti kodro. C'est-à-dire que nyen ake na plan ni so, pakara Touadéra ni, lo ga président ti fani use. Deuxième mandat ti lo ni. Ade même lo sara nga une année ti mandat ni pepe, ti deuxième mandat ni ape, lo pense na troisième mandat. Eh, Touadéra, ade mo baa kasa ape, mo ti me gozo ma. Mo sara nga quand même nga kua ni. Mo leke nga kodro ni ngbii 2 ans, 3 ans. Mo baa ye ni aga nduru awe si mo tene alondoro ya ti mama. Lo sara nga kua ni ape atene non, il faut alondoro gi yanga ni na ko gi na deuxième mandat ni biani. Parce que mo pense que e ke réfléchir ape. Donc mo laa mo ke réfléchir. E baa ti e ndo ape, gi mo oko laa mo ke baa ndo. Manipuler acentrafricain. Kakpayanga na londo awe. Na français ti kango goro ni. Avocat wala avocat ti ndo wa, mbi pense lo ke même avocat ape, lo ke goyave wala orange laa wala ananas. Ti ti lo avocat ti ti lo ni so mbi pense ade abe ape. Parce que e baa abengo avocat. So mo ma français mo tene oui. Même akete kete amolenge so asigi na université ti Bangui so avocat, mo yeda na ni. Mais ti ti lo ni so même titene lo su taa mbeti ni kue so ayeke gi paraba. Aso laa ga titene adéfendre mama ndia ti kodro ti e. Et puis tongana azo tongana ere non so alondo ayeke tene apendere ayanga ti ambuzu poto, tongana akandi so ayeke tene ayanga ti ambuzu poto, aga paraba. Baa tongana ayeke baa, akandi ayeke tambula juste ayeke gue na abene na ando ti défendre, ti sigi na afini apialo ti aye ayeke gue baa kodro ayeke so. Bon, ti mo même professeur ti mathématique ni so, professeur ni mo ma gi abongi. Mo fâ lege mo gue même gi na Mboko, professeur ni aye dape. Même gi Landja, professeur ni aye dape. Bon, ala yeke combattre azo so ahinga ndo, donc il faut azo ni a excuser tere na ala. Non, e ye Centrafrique so awandara ayeke na place ti ala. Awakodekua ayeke na place ti ala. Mo hinga ndo, mo hinga ndo, ake papa na mo tënë ti hingango ndo ti mo ape. Alekere na mo place mo duti. Parce que mo baa pasi ti duti na gbe ti wâ ti diko mbeti. Et tongana pasi so mo baa a doit ti récompenser mo alingbi na ni. Ake culture ti méritocratie, culture ti excellence. Ala sigi na ya zo. Baa mbeni zo ti atene lo ke dadawa so atene lo laa lo ke baa ndo na ndö ti tënë ti concours, examen. Même titene lo sara lecture ti aye so amba ti lo ni asara na lo si lo doit ti diko ni kue. Même nga tonalité na voix ni, mo tene baa lo so, même mo baa gi lo na sarango tënë ti lo, mo hinga mo tene baa kpanda ayeke. Et puis kpanda ayeke kpanda. C'est-à-dire que kpanda so, tongana li mo so même amu ndokoro, dadawa, même ake akpakara, kpanda ni ake hon ape. Baa aka ala so laa ake gbani na ya ti régime ti Touadéra. Ala ye tongana si kodro ague ado lo. Et même na ti ye ni so kue so, mo ke baa même premier ministre ni a existe ape. Bon, et pourtant le premier ministre depuis, hein, Caïro atene Taba n'a pas de problème, hein. Bon, lo laa lo premier ministre, mo ke hinga nga projet ni ape. E lango e zingo du jour au lendemain, mbeni zo ni atene ministre ti grands travaux, lo laa lo ga na ndö ti gbanda tere, atene aprojet ti Touadéra laa, ye so so, Yaka Bank, Goussa Bank, Ngago Bank, Dongo Bank, et puis aka fatigué acentrafricain ti gue na ni. Donc so lani lo gue tene na Assemblée so ake mbeni ye nde, si a doit ti sigi na ni na mbeni ye nde. Kodro ni aga ye ti ngia. Puisque ake ye ti afeyman, donc afeyman amu ndo kue. Kodro ake na pepe. Même na ya ti anzene nzene ye so a doit ti bongbi amolenge ti kodro, e ke baa sérieux ape. Ah, baa ye so e vivre ma na niveau ti ministère ti Jeunesse et Sport. Oui, ministre ti Jeunesse et Sport alondo amu position. Mo baa mo tene lo attaqué tene ti lo na afédération kue. Fédération ti basket o, fédération ti so, fédération ti so, fédération ti so, ague ngbii ahunzi na CNOSCA. Azo ake sara gi aye gi kirikiri. Problème ahon ndo mbeni. Mais du jour au lendemain, ti ma so tribunal administratif amu décision so a annuler aprocédure ti aye so kue apassé. Zo wa laa ake arbitrer aye so kue so? Ake premier ministre, ake na lo. Puisque décision ti justice atï awe, lo en tant que premier ministre, lo arbitré, lo iri ministre ti lo. Lo tene bon, baa déjà justice aye justice, amu décision, e respecté. Mais e ngba ti lango, ade e zingo même ape, e ngba gi na ya ti lango ni tongana musuma, atene azia mbeni fini CNOSCA na sese. Mais ala baa nga ti so baa. So mara kodro ti nyen laa e yeke na ya ni so? Hein? Bon, na agba ti aye so, ah, baa pakara ni laa ake iri ndo so. Lo gbu gere ti ala, pakara Adrien Poussou, e zengba mo. E bara ala mingi, e bara ala so kue si ayeke ma ala na kodro na ya ti lakui so. Singila, e tara ti iri ala gba, asara si azo ni ato nda titene akasa mbi kerembese. Atene mo baa mo handa e, kanda lo même dape. Singila mingi so mo ma iringo ndo ti mbi, mo sukpe hio titene mo kiri na tënë. Alors mbi ke gboto tënë ayo pepe tënë ti so mbi fa fade mo mbirimbiri, awabeafrika ama ni. Lisoro ti e ti laso ake ngbokorongo tënë ti awabeafrika. Atënë ake mingi so e ke ngbokoro ka na gbe ti go. Mo ke ngbokoro ka ni, mo ke wara ka lege titene mo tene ni na yanga ti mbunzu Poto na ndö ti Radio BFM, na amu ndo kue, azo ake ma ka mo mingi. Laso e tisa mo titene mo ga si mo sara tënë na ndö ti kodro ti e. Atënë ake mingi. Tënë ti londorongo ya ti mama ndia so pakara Touadéra atene, il faut ni mu gi nzembe. Ni mu gi ndjipri, ni de ya ni use, tongaso ni ngba gi na ndö ti kodro ni sese siko. Oko tënë ni laa. Use tënë ni, tënë ti nginza ti ala ti yingo so a iri ni atene bitcoin so, e nyon ngu pepe, e lango e ti zingo, nginza so aga luti na gbe ti le ti e. Na ya ti alango so, amu iri ti gbia ti kodro so ayeke iri ti mo, iri ti mbi kue, abuba ni na ya ti dunia mobimba. Atene lo laa lo ke bondo na afeyman na azo ti kirikiri. Si laso tongana ye ni ake gue tongana nyen, ake déposer plainte, ake hunda titene lo gue. Mais kodro ti e ni ayeke so wa? Mo so mo ke kota observateur ti vie politique ti Centrafrique, tënë ake na yanga ti mo, awabeafrika ayeke ma mo. Donc e to nda ni na gbiango ya ti mama Nzia. E to nda ni na gbiango ya ti mama Nzia. E baa so kozo ni kue si mbi kiri na hundango ndo ti mo na ndö ti tënë ti mama Nzia, mbi kiri mbi bara a-ita ti e kue. Singila. E baa na beko mbi te so atene mbeni zo so si ayeke fa mbeti na senda giga, Dominique Erenon, lo kpe. Lo kpe ngbati so si lo ke na gurugo gbiango mama Nzia. Baa na ya ti ambeni alango so lani ahon tongana gbia ti kodro wala pakara Touadéra alondo na tambula ti lo na ndö ti gigi ti kiri, lo so si lo ke recteur ti université amu azo na peko ti lo, ala gue na dalapara ti ku pakara Touadéra. Atene ngbanga ti so si amu doctorat honoris causa na pakara Touadéra laa si ala gue ti ku lo. Ni laa mbi tene: Ka mbeni wafango-mbeti ti senda gi la si atumba lo, lo kpe awe so. Fade ala zo fango-mbeti ti senda gi ni ala yeke tene nyen? E yeke ku ti ma lo so si lo yeke recteur ti université, pakara Grezenge, na tënë ti so si e baa aza wa na gere ti mbeni wafango-mbeti si lo kpe tongana dengbe. Alingbi ti na ete na koni. Tingire. E baa ti tene mbi kiri na tënë ti gbiango ya ti mama Nzia so. Mbi ti tene na awamango mo, na awamango i. Tara laso ngu omene si na ndoni daa la pakara Touadéra na li ti kodro ti e. Lako lo diko mama Nzia so pepe. Lo hinga ye so ayeke na ya ti mama Nzia so pepe. Adu fade pakara Touadéra ahinga ye so si ayeke na ya ti mama Nzia, ka pe fade lo yeke tene na Kagbayen so, tongana Kagbayen atene ni yeke zo ti droit, mbi yeke ti mbi pape. Lako Kagbayen asara droit ape. Ka pe fade lo yeke tene na ala atene ala sara aventure so ala li ya ni so pepe. Ngbanga ti nyen? Ngbanga ti so na ya ti mama Nzia ti ala so lani ala yeke mama Nzia so, ala kanga yanga ni na kerere. Ala bi kerere ni na ya ti bale. Ngu ahon na ni awe. E baa ye so si ala ti gbian na ya ni so ayeke nyen? Ala ti gbian, ala ti zi yamba tongaso limitation ti mandat. Alors que na ya ti mama Nzia atene limitation là, c'est exclu de la révision. Forme républicaine ni so ayeke exclu na ti révision. Les principes d'éligibilité wala lege nyen si zo alingbi ande ti ga gbia ti kodro. Ati so ala tene mo ti ga gbia ti kodro alingbi si mo wara gi nationalité centrafricaine. So kue mama Nzia atene so ayeke li ya ti révision pepe. Donc ye ti ala ni so ayeke gue na dawa nga pepe. Et tant que Sénat aduti daa ape, Parlement ti RCA ayeke composé na deux chambres: Assemblée nationale so ayeke daa so, nga na Sénat so si ade aza ape. Alingbi si awamango ya ama ni nzoni. Ala yeke ma mo gbani, gbani, gbani. Article 152 ni atene, kozoni kue titene aza Sénat na sese, fade Assemblée nationale si ayeke na pouvoir ti sara ti voti sorongo anzia so, ayeke anzia ti lakue lakue, ayeke gbiango mama Nzia pepe. Teti so mbeni article ti constitution ni akiri atene, alingbi si achambres ni so use kue abongbi tere ti ala na trois tiers ni ti chaque chambre si fade ape ti initier gbiango mama Nzia. Donc ni laa e tene pakara Touadéra na azo ti tere ti lo lakue ala diko ti ala ye ni ape, ala hinga pepe. Lo yeke ma nga gi na quartier, lo yeke ma nga azo ti hinga ala kue, aturba du. Tene so bia boye ala gi tene so aturba du ti lo. Ayeke tene gi na lo, me ala tene ti a, mo baa atene ti a quartier so. Ala bongbi tene ti ala ka na gbe ti keke ti bagaza so. Mo baa keke ti bagaza so na Beurap so, ala bongbi tene ti ala ka. Ti tenengo vene. Oh, baba ti Messi alango na gbe ti motoka so e. Oyeba adu Benzema na hôpital ti Castor e. Gi tene so ahinga ti tene laa. Mara tene ni so laa ala tene na pakara Touadéra. Si pakara Touadéra ama ni awe si lo ye titene lo ngba ngu na ngu kpo na kpo na ndö ti kodro, mais lo, adu lo ye ti ngba ngu na ngu kpo na kpo na ndö ti kodro, alingbi si lo gi nga lege ni nde. Alingbi si lo sara nga nzoni ye nga fade e hinga, et puis tanga ti tene na ndö ti gbiango mama nzia so. E baa na ngu so lani ahon, Cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle so azo kue ahinga ye so mbi pense na ndö ti ala, hein. Ala mu lani décision na ndö ti so si pakara Dimbele aye ti lani ti yoro gbiango mama nzia so. Tongana azo so si ala yeke diko mbeti kete, ka na ala mu nga décision so ala diko. Adu si ala diko fade décision so, ka pe ala peut encore ti sara mbeni projet ti modifiengo constitution. Peut-être so Cour constitutionnelle atene na ni nyen? A exclu, a rappelé na ala que démarche ti ala ti gbiango mama nzia ni so ayeke na lege ti nzia pepe, e apeut ti prospérer ape. Hunda na ala so kue ayeke ma ye titene ala kiri ague amu décision ti Cour constitutionnelle so ti 2021 so, ala kiri adiko ni. Fade ala yeke hinga. Baa so ti tënë ti mama nzia so laa, et puis tongana bia Touadéra na azo ti terrain ti lo. Angba na projet ti ala so, ka na ala ti bi wa na ya ti kodro laa. Oui. Ka na ala ti tene bira ati na ya ti kodro laa. Ye so actuellement e yeke daa so, aCentrafricain aye mapa. ACentrafricain aye ngu ti wa, ala ye carburant. Ala ye ti vivre nzoni, ala ye poussière na lege pepe. Ala ye ti tene hôpital atambula nzoni. Ala ye ti tene amodifier constitution pe. So priorité ti kodro laso laa. Alors que azo ayeke kui nzara. Alors que agbaki afa aita ti e na ya ti ngonda kâ. Daa so daa priorité, daa vraiment, tongana mo zo so si mo ye kodro ti mo, mo ye azo ti kodro ti mo. Fade mo baa mara ye tongaso ayeke gue, ni laa mbi tene baa. Lani mbi tene awe, lani mbi kiri mbi tene so, pakara Touadéra aye aCentrafricain ape. Lo ye ye pepe. Lo ye azo ti terrain ti lo pepe. Lo ye gi lo. Gi lo. Na afa. Gi lo. Na nzere nzere awali ni so lo ye na terrain ni. Akupu ti lo ni, akupu ti lo ni, gi lo na akupu ti lo ni. Na ni laa mo tene so e ta ti mbi même. Lo ye kodro so pepe. Tene ti lo ye fade kodro so, kanda lo sara mbeni ye nde. Mo baa mo duti ka ngbi mo tene bon. Kodro so mo tene tene encore pepe. Mo zanga gi tongaso mo baa na le. Mais na tango so e yeke daa so, mo duti, dutingo ti baa na le, ka na mo yeke complice. Mo yeke complice ti kpale so ayeke ga. Baa kpale laa ayeke ga so. Kpale ni asi awe. Alingbi si pakara Touadéra aressaisir terrain ti lo. So ti modification ti constitution laa. Bon. Aduti ti nginza ti mawuku so si atene ayeke ti ga na ni wala crypto-monnaie so. Ati mbi mo baa. Ayeke gi ye ti nzi. Ye ti nzi ni ngbanga ti nyen? Ngbanga ti so na kodro ti e kâ, mo baa internet ayeke daa ape. Jamais. E sara crypto-monnaie, il faut connexion haut débit. Parce que c'est 24 000 opérations par seconde. Si mo sara na crypto-monnaie ni. Bon, so ti internet laa. Internet ayeke daa pepe. Bon, amama ti e so si ayeke na Obo, ayeke na Bangassou, ayeke na Bawa, ayeke na Bossangoa. Ala hinga ti ala déjà même singa, hein, internet na ndö ti singa ala hinga pepe. Bon, crypto-monnaie laa nde ala sara. Andoa. Hein? Mo baa. Oui. Azo so ati ga na nzi. Ala ga na nginza ti mawuku so tingba ti nyen? Comme ala nzi na Cameroun kâ, so lo ga na ni so. Oko mo hinga. Oui. Sika ngangu wa, azo amu épargne ti ala, wanginza so si ala sara kua na gigi ti ala depuis ala bata so, ala mu aza na ya ti crypto-monnaie so atene o, lo anda ala. Atene il faut mo sara investissement ge, ayeke ga, ayeke du même na ndö ni. Azo aza daa, ala perdre nginza ti ala. Baa mara ye so si ala ti ga ti sara na kodro ti e so laa. Mais ye tongaso, ye so si asombi wala étonné mbi ayeke so si ambeni azo na ya ti gouvernement na ngurugbia so kâ, quand même ala hinga ye kete. Mais so si aga bi tënë ni tongaso so, ala baa fade lege atene mbeni vérité nga na pakara Touadéra atene taa gbia ti so mo ga ti ga na ni so vraiment ayeke ye ti kpale. Ngbanga ti nyen? Ngbanga ti so mbi tene fade na mo ge, ita ti mbi, et puis mo commande na mbi le, pakara Touadéra ayeke ti koka mbeti pepe. So oko amu lege ti tene na ala atene, gbia o, mo baa fini nginza so mo ti ga na ni so, ape ti gue anda na dawa ape, teti nyen? Teti so si kodro ti e, e mu souveraineté monétaire ti e, e za na union monétaire. Donc nginza so mo ga na RCA so, kanda mo ga na Cameroun la, kanda mo ga na Congo la, kanda mo ga na Guinée Équatoriale la, teti so i na ala kue, i yeke na ya ti kodro oko la. Na ndö ti teti nginza, i yeke na ya ti kodro oko, union monétaire. Kanda fade ti so atene, gbia o, baa, ye so ti mo so, nginza so mo ti ga na ni so. Ka i yeke na da ti nginza oko so airi ni atene BEAC. Lo laa si ndia amu na lo lege titene lo leke nginza na ya ti zone CEMAC. Ka est-ce que i hunda nga BEAC atene nga na i nga tene nga na ndö ni awe? Ka azo agi agi wo, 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 tongaso aga bi kamene na le ti ape. Mo baa ita ti mbi so mbi yeke daa so, kamene titene mbi fa tere ti mbi que mbi yeke centrafricain agbu mbi. Parce que ye ni ayeke ye ti kamene aga ta, vraiment, mbi hinga ape quoi. Baa atene na ya ti kodro ti e so kâ azo ayeke daa pepe. Azo ayeke daa. Azo ayeke daa. Même molenge ti kodro même so si ayeke fa mbeti na da-sendagi lani so lo yeke fa monnaie. Touadéra wani la mu lo tokua lo na commission ti CEMAC. Bon, so est-ce que Touadéra hunda lo fade atene, mo baa ti mo nyen na ndö ti tënë so? Hein? Ka pe lo ma tënë daa ape. Mais ka mbi fa tene na yanga ti mo pepe, pakara Touadéra atokua Dida machin, azonga lo, azonga ala kue. Parce que Touadéra, lo ti sara tënë na mo, lo gi mbeni akete ambo ti lo ni tene adekongo na ndö ti mo wu wu. Ye so lo ke sara so laa. Lo ke iri Dida chien wala Dida mbo ni so lo ke iri lo, lo tene e sara. Mon cher Kader, ah, tu m'entends ça? Oui. Donc, vraiment, ti so ni so, bon, i baa ayeke gue ande na dawa ape, peut-être so COBAC agboto mê ti ada nginza kâ, ate mo so mo ndu crypto-monnaie, ayeke zi na mo agrément. Azi agrément so, mo ke sara kua ti banque ti mo ni tone. Donc, e baa, BEAC ayeke awe. E baa, teti agi ndia, ndia. Alors, ye so pakara Adrien. Mais ye ni ague ngbii lo mu ambeni azo, afema ni lo ga na ni, mbeni zo ni so Parfait si i na mo kue e lango ye ti zingo atene agbu lo na mbage ti Cameroun, ayeke sara tënë na ndö ti gbanda tere. Mais a londo tongana nyen si gbia ti kodro, taa gbia ti kodro, tongana kodro sese Be Afrika so, titene lo bongbi tere ti lo na mbeni banque si asara kusala pepe, ayeke taa mbeni fema na ya ti mbeni kete kodro so ayeke pays voisin si lo gue ti bongbi na lo? Tënë ti be ti mo na ndö ti aso ayeke so wa, si gi mbeni fema ni laa ayeke sara ye so? Atene lani fema ni aga na mbeni lapara, ni yeke zi société ti transport aérien. E baa nga kusala ni pepe. Donc e yeke gue gi de fausseté en fausseté. Bibe ti mo ayeke so wa, kozo ni si e kangbi? Mo baa, gbia ti kodro ti e lo ke sara ye tene mbeni ngbara. Lo tara ye baa tene zo so si ahinga ye ape, zo so si laoko amanda mbeti pepe. Tongana fade lo sara ye tongana zo so ayeke manda mbeti, kanda fade lo yeke réfléchir si a. Bon. Mbi baa lani zo so si mo diri ti lo yeke so Sim wala Sim ni so aga na mbeni buku kâ. Alo livre, ni lani sara livre De zéro à milliardaire. Gbia ti kodro. Ala ga ahanda gi gbia ti kodro na kete nginza. Parce que il faut se dire des choses, hein. Pakara Touadéra aye nginza ahon ye kue. Mo ga gi na nginza na tere ti lo awe so. Awe. Mo baa tere ti lo akoto dongo. Mo rappeler tere ti mo na Becker ma. Oui. Tennis. Oui. Oui. Faux passeport diplomatique. En fait, azo ni gi trafic la intéressé ala. Mo baa, et puis, tongana mo yeke na mauvaise réputation, na RCA kâ mo yeke roi. Parce que mo yeke ga na azo so ake azo ti nzi so, lo hinga ke nginza. Mo handa le ti cochon na kpanga baa, lo ti na ya na. Laso, même agbia ti kodro ti CEMAC, ala yeke ne gbia ti kodro ti Be Afrika pepe. E ke na gbia kâ pe, e ke na superviseur la, superviseur la e ke na ni kâ so. Na kodro ti lo na Cameroun kâ, zo kue ahinga tene zo ti nzi la. Amu gu pe e hinga, zo kue ahinga tene zo ti nzi la. A comprendre ti lo la. Ti azo ti nzi. Ala laa ka di ti lo. Akuta di ti lo. Na yanga da ti lo. Na palais. Na yaka. Ala yeke te ye, ayeke nyon ye, ala yeke na à tu et à toi. Ami ti lo la. Mo gbia ti kodro, ami ti mo pe ti duti afema na pe. Baba, tongana kodro ti aga ti ko, ye, kamene na agbo ndo ni. Kamene na agbo ndo ni, ita ti mbi. Mbi tene mo ke mbi tene. So mbi ke da so, mbi pe ti fa tere ti mbi ke mbi ke Centrafricain ape, baba. A ti bien so si ala yeke ti sara mbi passeport ti Centrafrique ni so. Là, mo baa si mbi ke duti so. Ala yeke ti sara mbi passeport ti Centrafrique. Donc a ti nga bien. Mais kodro ti e kue na ala la. A dü e ka. A lu durungu ti e ka. E ye ti wara li ti kodro so. Mbeni zo so lo ne. Mbeni zo so si acamarade ti lo ayeke afema na pe. Mbeni zo so si ayeke diko mbeti, ayeke respecté tënë so ayeke sara na ya ti mbeti. Hein? Respect ti constitution. Tongana gbia ti kodro ti e fade lo diko constitution so, kanda lo respecté ni, hein? Oui. Mais lo diko ni laoko pepe. Bon, bon. Kozo ni kue tene e kangbi, mbi ye ti hunda mbeni hundango ndo, hein? E ke ma mo. Mo baa, laso kpale ayeke na ya ti kodro. Notre pays est à deux doigts de l'implosion. Kodro ayeke sungba. Didacien Kossimatchi, arequin ayeke entretenir atmosphère ti haine. Ala tene na gigi polele atene ani ke infliger service corporel na azo. Procureur ayeke ma, lo ke zi yanga pepe. Mais ti so la mbi ti tene pepe. Il y a une telle tension dans le pays que je me demande, est-ce que il y a encore le représentant du secrétaire général des Nations Unies en Centrafrique? Parce que i ma go ti lo pepe. Lo ke tene tene pepe. Je crois, mais tongana ande si acentrafricain akomanse ti te tere, ala komanse ti fa tere, aga ombi mbi omo, tene so ayeke tene na kodro ti i ka so si ande ONU ayeke zi yanga. Ala ye ti tene mara ye so la si na Rwanda so asi na kodro ti i ka awe, mbeni génocide. Parce que arequin ti Touadera na azo ti Touadera so, service corporel so ala ti sara so, ala ti fa azo la, hein? Oui. Oui. Ala ke répertorier aleader ti opposition. Mo so mo tene tene mo ti critiquer. Mo ita ti mbi ma ite so mo tene tene so, atene ago ti fa famille ti mo. Mbi so mbi tene tene so atene ago ti fa fa so. Mo ma so génocide la ti ga so. Mais tongana fa famille ti i so, i ke duti ande kpo ape. I ke kanga gi maboko ti i ti baa ala ape. Mo baa bira ayeke ga ayeke tongaso. Mo baa guerre ayeke ga ayeke tongaso. Alingbi si lo so si atokua lo ka comme représentant ti Nations Unies. Alingbi si ala so si ayeke tene tene na akota azo ni so tongana amo so, alingbi ala tene na lo e ye ti ma go ti lo. E ye ti ma lo. Il faut ande lo jouer médecin après la mort pepe. Il faut prévenir plutôt que guérir. Oui. Mais ita ti mbi, kodro ayeke na yanga ti du. Kete ande e yeke ti na ya ti du. Alingbi si e, tanga ti message ti mbi na acentrafricain so si ayeke ma mbi la, aleader, aintellectuel, ala so kue si apense atene e peut ti sauver kodro so. Si e bongbi tere, e zia ego, e zia calcul à courte vue. E zia aye so, e bongbi tere, e gbu li ti e, e baa nyen laa e sara titene e sauver kodro so. Kodro ni ati. Atinga bo. Kodro ni ati. Atinga bo. Alingbi si e bongbi tere. Ala so kue ayeke ma mbi so, c'est un message au rassemblement, à l'union, à l'unité. Alors, leadership so azo ni abaa so ayeke collectif. Il faut qu'on puisse choisir le moins mauvais d'entre nous et qu'on puisse s'aligner derrière lui pour sauver cette nation. Rassemblons-nous, réfléchissons à ce qu'il faut faire pour sauver ce pays-là, parce que le pays est à la dérive. Dologuélé la tene, le problème de ce pays, c'est que le fauteuil présidentiel est vide. Tene la achangé pepe. Zo so si ayeke na li ti kodro ni so, mbata ni ayeke senge senge. Zo ayeke na ndö ti mbata ni pepe. Baa, e, fure kpale so si ayeke na ya ti kodro ti e laso so laa. Zo ayeke na ndö ti mbata ni pepe. Singila. Donc, tanga ti tënë ti mbi laa, mbi mu na mo vraiment singila so si mo mu na mbi tënë laso so, ita ti mbi. Mbi yeke tisa mo ande régulièrement. Aninga mo sara tënë pepe, azo aye mo mingi, tongana mo gue na ndö ti kerembese so ayeke Facebook, mo diko acommentaire ti azo, mo yeke ma so be ti azo anzere. Mo ga régulièrement titene e yeke londo ya ti sango, parce que ngoi so e yeke daa so ye ni ayeke ngangu. Mo londo titene mo mu tënë so Dologuélé la tene. Taa-tënë, ayeke gi mbata ni laa ayeke vide ape, zo ayeke nga na ndö ti mbata ni ape, lo duti lo gi na ndö ti kelekpa, lo ke mbata ni awe, lo ye gi kelekpa. Et puis lo duti na ndö ti kelekpa ti gba, lo lango na ndö ti kanga gba. Bon, e yeke gi mbata ni ti tene e za mbeni molenge ti kodro daa so aga azi kamene na le ti e. E mu singila mingi na mo, ngba nzoni, fade e yeke tisa mo na ya ti ayenga so ayeke ga titene mo ga si e vunga sango. Singila mingi, singila na ala so kue si ama mbi so. Singila mingi. Baba, mama, a-ita, wabe Afrika, ala londo ti ma kpengba molenge ti kodro so, Adrien Poussou, na sango so lo londo ya ni, lo tene tënë mingi, lo tene tënë ngangu, si e yeke gboto tënë na pekoni ayo pepe. Tënë so e lingbi ti tene na ala, ala ma atënë so kue e tene awe. Taa-tënë na ndö ti tënë ti génocide so lo sara tënë ni so, e yo na ni ape. Ayeke ye so Touadera aye titene asi so laa. Lo ye titene kodro ni agbi. Lo ye titene azo akangbi tere, ngombe atoto mbage na mbage, tongaso lo wara lege kue titene lo ngba gi seseseko na ndö ti kodro. Lo leke tere ti lo mingi. Lo mu akete kete amenge so ngu ti me angba na kate ti ala, lo tokua ala ti gue ti manda pikango ngombe na Russie, lo tokua ala na ndö ti front, e baa kuma ambeni akui. Lo lekere, lo mu amara ti lo gba ni, lo za na ti turugu. Ngbanga ti nye? Tënë ti so lo préparer tere ti lo na pire. Mais ye so lo yeke lekere so ayeke si ape. Ye oko ayeke si ape. Kodro so, lo hinga nda ti kodro so. Zo so ando alegbia na ndö ti kodro so ayeke mbuzu Nzapa. Azo so kue aga so, ala baa, azo ti asioni alondo ndenge na ndenge, ala ga na ya ti kodro so ti mu maboko na azo na ya ti kodro so. Azo ni na ala kue agi ndo ti ala hon daa. Kodro so, azo ayeke sambela mingi na ya ti kodro so. Kodro ni, Touadera ayeke sara ye oko na kodro ni pepe. Ye oko so e hunda na lo, lo sara kue titene lo baa zo ti hélicoptère ni, parce que e tene hélicoptère ni ayeke gi sept places. Ka mama ni ayeke mingi so ayeke yo zo asi ayeke za zo. A-aide-camp kue ayeke na tere ni so, lo baa gi lege ti hélicoptère ni, lo choisir gi azo so apeut ti monter ya ti hélicoptère ni. Aduti atanga ni so ala gi be ti ala ape. Ndo ti ala ayeke gi da ti kanga, ayeke fâ kungba ti zo ape, ayeke sara sioni na zo pepe. Mais Centrafrique ayeke londo. Ala yeke ngba na da ti kanga laa, ala yeke baa comment Centrafrique ayeke londo ti gue na dawa. Na ndö ti so limo ti e ahunzi. Ala so ayeke ma ka sarago, ala leke tere ti ala titene kekereke na kota yanga ti ndapere, ala wara sarago ti ala. Na bikua ota ala yeke wara sarago, bikua osio ala yeke wara sarago, si na laposo sarago ti ala ayeke ga ti wara ala. Ala tokua na mbi salaire ti mbi so ayeke cœur, mbeni ye so mbi hunda ahon so ayeke pepe. Gba ti cœur, salaire ti mbi laa. Mo zo mo sara kua, même mbeti ti Nzapa atene mo sara kua mo te ye. Mara ti kua so e sara so e lingbi tene e te ye ape. Ala tokua na mbi cœur ti mbi si ala londo ti ma kozo gbongorongo tënë ti awabe Afrika na ndö ti Kerembesse. Fade na ya ti alango so ayeke ga na bikua use ti yenga ti peko, e na ala yeke gbongoro tënë. E yeke mu tënë na ala. Ala so kue aye ti ga ti gbongoro tënë, atene Kerembesse baa mbi ye ti ga ti gbongoro tënë. E yeke zi lege na mo, mo ga mo gbongoro. Ayeke tongaso. E si na ya ti même niveau so ala baa Touadera. Même mo zere lo kue ayeke diri ye oko na lo pe. Or zerengo ndo so tongana azere mo be ti mo ayeke so. Mais Touadera mo zere lo gba ayeke diri ye oko na lo. Mo zere azo ni gba, akasa ala gba, atene ye gba, ye oko pepe, ye ni ahon ngangu ni awe. Mais ayeke gi na gbongorongo tënë laa e yeke sigi daa. E tene na ala singila, ala ngba nzoni. Za si lo so lo yeke ve ti ye na sese, lo bata ala kue, singila.